2004 ching khülang ki accident thsüdo. First accident thsükhi achoh de. Second time 2014 ching accident thsüdo. Ha ju alala tampung thorok saka wado. Aro iman khinu male ju, khinu mahsam ji mütsü de jakhamdo. Tütüshe inü Thrünpuhnü I jichoh de kya inü mümükhe. Thiriri kha ching iza do, jingthüna ga, nala jing shia wado da, jibu ga wado do. Yapsun chi mahsam athai I müsülo do. Kisa lü mi jip kala jip sa wado. Thiriri ale do. Jip sa wa. Thiriri ramam ba do. Thiriri kha ching iza wado. Tükala jip sa wado. Jurabinü kya ju ki Thrünpuhnü I müjo kya. Alala ju iki khümkhi do, 2016 February 24 ching, Thrünpuhnü iki judgment thsüdo. Jingre mahsam judgment thsüdo, inü kütükhüh nangrü müyamrü, tüsho ato sangrü, kütükhüh a meeting, niberü tsührü muluk tsümünim chiki, kütükhüh a lulim de shimo da tsakya. Khülangnü khülang tü namung da da tsakya, jurü alala picture iki hudo. Inü khülang she mülokho. Imün küpnü yastung she mükho. Di she ing ha chuan nü am dudo. Atso chibi khülang she müla. Atungpuh Jisu Khrista nyakpa chang dudo. Nyakpa chang de inü trip te tang künü dudo. Kün ki iki limbia tüsha gari kya. Mihtsürü miki tüsha Thrünpuh miki nü pulpit ching jipale. Nyakalo ki sho nyakpa jiwa dudo. Amen. 2016 ching I nyakalo ki to inü. 2016 ching inü lo ki wale, kini Thrünpuh miki I zibe phulo do, akina tola. Zibe phulo ba kini nimung ching de inü Thrünpuh mungshi de la de. Kini rhimo de da che de. Jemo nü arang akina zero bo. Nü azi kida rhimo wala ba de de she, azi rhimo kini yung de. Manye ki zibe phulo bu kida tung dola de. De kya tha mu cha shi cho.